Куноосты пумитаны рос-прос дасяськиз Ижкарысь «Инвожо» ансамбль. Артистъёс кӧня ке сюлмасько, кызьы нош сотэк. Цирке аспӧртэм куноос люкасько. Россиысь 52 улосвылъёсысь но 21 кунъёсысь сӧсыръёс. Куно пумитан гур — чапак интыяз. Куноосты пумитан гуръёс, соос сыӵеесь луыны кулэ. Отын куно пумитан мадез но гурез но луыны кулэ. Шулдыр но кыӵе ке кырӟанэз луыны кулэ. Веран, кылан-буранэз но луыны кулэ. Но асьме репертуарамы туннэ пыртэмын калык кырӟанъёс но, авторской кырӟанъёс тоже. Калыккуспо «Парадельфи» шудонъёсы лыктэмъёс но кырӟаны быгатэменызы сяна, эшшо сизьым ӧръёсъя ог-огенызы вожвылъяськозы. Юрий сӧсыръёсты шуыса циркез тупатӥзы, манеже подиум лэсьтӥзы, залысь нырысетӥ рядъёсты коляскаосын ветлӥсьёслы тупамон каризы. Цирк сямен ик выльдэмын Ижкарысь уноез лулчеберетъя юртъёс. Бадӟым уж быдэстэмын кышкыттэмлыкъя. Мон оскисько, что тани быдэс арня куспын татын асьме Удмурт Элькунын луоз бадӟым праздник, кудӥз ке кема-кема аръёслы нырысь ик ӧлексы кылем адямиослы, ну, тодазы вайыса, улонзэс капчигес карыны юрттоз. Самый главноез, мон малпамъя, что асьмелэн обществолэн, калыклэн, улӥсь адямиослэн тӥни та категорилы мукетгес отношениез воштӥськоз шуыса оскисько, со озьы ик луоз. Та «Парадельфи» шудонъёс Удмуртия понна пытьы кельтытэк ортчыны кулэ ӧвӧл, шуиз Александр Бречалов. 2019-тӥ арын нылпиослы таӵе ик вожвылъяськон радъяны кулэ. Элькунамы али 5500 пала сӧсыр нылпиос лыдъясько. Инвалидъёслы эмъян но мер реабилитаци пумысен вераськон мынӥз нунал ӵоже «Аксион» культурая дворецын. Отын калыккуспо конференция ортчиз. Кызьы шуиз Россиысь йӧскалык «Парадельфи» комитетлэн кивалтӥсез Наталья Крель, туннэ сӧсыръёслы бадӟым юрттэт сётӥське соосты пыд вылазы султытон понна. Сегодня технологии идут так быстро, что реабилитация приходит, ну, сегодня может делать чудеса. Сегодня за счёт реабилитации можно делать то, к чему мы раньше шли годами, десятилетиями. А иногда человеку просто говорили, что помочь ему не можем. «Парадельфи» шудонэ пыриськисьёслы вормонъёс, нош учкисьёслы Ижкар сярысь вунонтэм малпанъёс сӥзиз Россия Федерацилэн кивалтэтэзлэн тӧроез Дмитрий Медведев. Вазиськонэз министръёслэн кабинетсылэн сайтаз интыямын. Ижкаре бадӟым быгатонлыко адямиос люкаськизы, шуиз со. Улосвыл, Россия, калыккуспо конкурсъёслэн, фестивальёслэн лауреатъёссы, кинъёс асьсэ ужъёсынызы валэктыны быгатӥзы: ляб тазалык творчестволы могӟетъёс уг кылдыты. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.